«Вести Кудымкар» нима информационнӧй программа. Студияын Людмила Дмитриева. Ме тӧдсӧта тіянӧс юӧррезӧн, кӧднаӧн олӧ Коми-Пермяцкӧй округ. Талун выпускын. Кудымкарын содӧ ДТП-эзлӧн лыд. Кытшӧм статистика талуння лун кежӧ. Спортсменнэз порйӧтісӧ тӧдчана лун. Кытшӧм вермасьӧммез чулӧтісӧ. Кольӧм шоччисян луннэзӧ Кудымкарын чулӧтісӧ физкультурниклісь лун. Физкультурниклӧн лункӧт торжественнӧй мероприятие да вермасьӧммез чулалісӧ Кудымкарись стадион вылын. Сэтчин чукӧртчисӧ кыдз спортсменнэз да нылӧн тренеррез, сідз и юраліссез. Медодз вӧлісӧ мыччалӧмӧсь показательнӧй выступлениеэз. Аплодисменты! Ребята демонстрируют технику подготовки спортсменов, как физическую, так и духовную. В форме комплексов каратэ. Ассиныс кужӧммез мыччалісӧ и Кудымкарись медучӧт футболисттэз. Спортлӧн эта видыс татӧн сідзжӧ зорамӧ. Кудымкарын орсӧны не ӧтік футбольнӧй команда. Кыдз ӧтамӧд коласын, сідз и Пермскӧй крайись мӧдіккезкӧт. Спорт в Кудымкаре у нас развивается очень бурными темпами. У нас появилось очень много видов спорта. Вот, кроме традиционных, у нас и каратэ, и айкидо появилось, и художественная гимнастика появилась. Значит, хорошие успехи у нас появились в плавании, в игровых видах спорта хорошие успехи, это футбол, волейбол. Ну и традиционных, это легкая атлетика, тяжелая атлетика, лыжные гонки, прыжки на лыжах с трамплина, лыжное двоеборье. Ребята у нас уже входят как и в сборную команду Пермского края, так и в сборную команду России. Выполняют нормативы уже и мастеров спорта, и кандидатов в мастера спорта в различных видах спорта. Значит, это у нас успешно уже, тенденция идет к повышению. С каждым годом все лучше и лучше, все интереснее и интереснее. Позьӧ содтыны, мый физкультурниклӧн лунся татӧн порйӧтісӧ и стадионлісь 85, 85 годся юбилей. Сія медыджыт да медодзза спортивнӧй объект миян карын. Пусть потихонечку строятся у нас в городе и спортивные площадки. Все-таки ждем с нетерпением, что мы наконец-то когда-нибудь в обозримом, так скажем, будущем приступим и к реконструкции вот нашего центрального объекта в городе Кудымкаре, это вот как раз стадиона «Парма». Вермасьӧммез эта лунӧ мунісӧ спортлӧн быдкодь виддэз сьӧрті. Татӧн орсісӧ футболӧн, ассиныс мывкыд мыччалісӧ волейболисттэз. Чулӧтісӧ ГТО сьӧрті тестирование, котӧртісӧ 2, 3 километр да 100 метра кузя дистанцияэз. Где ваши аплодисменты? Карись олісь Ольга торйӧтчис, мый спорт сы понда медодз места вылын. Могу сказать, что это жизнь для меня. На каждый день тренировки, мало отдыха. Живу этим. Чего ты уже добилась в спорте? Каких результатов? Ну, на данный момент я являюсь чемпионкой Пермского края и чемпионкой Удмуртии. Вот. Хотелось бы, конечно, стать России. Ну, ничего, мы пока тренируемся, готовимся. Во-первых, я учусь ещё в институте в Чайковском физкультурном. Вот, и, скорее всего, буду поступать в магистратуру, пока ещё думаю над этим. А дальше, возможно, тренерская деятельность. Эта лунся вермасьӧммезын участниккезӧн вӧлісӧ кыдз профессиональнӧй спортсменнэз, сідз и нія, кин бура синйӧны асланыс вывтыр сьӧрын, занимайтчӧны бур здоровье понда. Спорт для меня, конечно, тоже неотъемлемая часть жизни, но для меня бег больше любительский. Сейчас я учусь в Пермском государственном университете, тренирую детей, у меня маленькие дети, но я веду у них гимнастику. Зорамӧ Кудымкарын и гиревӧй спорт. Сы сьӧрті сідзжӧ вӧлісӧ чулӧтӧмӧсь вермасьӧммез. Отжиманнё, подтягиваннё, быдлаын вӧлісӧ бур результаттэз. Какой твой рекорд в подтягивании? 25. А сегодня? 21. А почему не смог 25? Лето. Я считаю, что важно заниматься спортом, чтобы быть здоровым, быть в форме. Сідзжӧ вӧлісӧ уна желающӧйез орсны настольнӧй теннисӧн. Сы сьӧрті вермасьӧммез чулалісӧ залын. Позьӧ содтыны, мый лун чулаліс гажана да активнӧя. Поздравляю всех физкультурников, спортсменов с нашим сегодняшним профессиональным праздником. Желаю им счастья, здоровья, успехов, благополучия и хорошего настроения на всю жизнь. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Кудымкарись да округлӧн туйез вылын бӧра содӧ ДТП-эзлӧн лыд. Статистика миянлӧ висьтасис ГИБДД-лӧн сотрудник. Кудымкар да Кудымкарскӧй районын бӧра содӧ дорожно-транспортнӧй происшествиеэзлӧн лыд, кӧдна коста пострадавшӧйезӧн лоисӧ челядь. И частожык нылӧн аркмӧмын виновнӧйезӧн лоӧны не асьныс пиэз, а нылӧн ай-маммез, нето водителлез, кӧдна дзугӧны туй вылӧт ветлӧтӧм сьӧрті правилоэз. Вопрос обеспечения безопасности детей на дорогах находится на постоянном контроле Госавтоинспекции. В текущем году на территории города Кудымкара и Кудымкарского района зарегистрировано семь дорожно-транспортных происшествий с участием детей в возрасте до 16 лет, в результате которых девять подростков получили различные травмы. Вызывает особую тревогу состояние аварийности с участием детей-пешеходов, в которых травмировано пять несовершеннолетних, четыре из которых получили травмы по вине взрослых. Трое детей при переходе по нерегулируемому пешеходному переходу. Один ребенок был сбит на придомовой территории. Кроме того, трое детей пострадали в ДТП, являясь пассажирами транспортных средств. Исходя из анализа, пять ДТП произошли по вине водителей, два ДТП по неосторожности самих детей. Это свидетельствует о низкой дорожной дисциплине взрослых участников дорожного движения. Водители нарушают правила перевозки детей, не пропускают их на пешеходных переходах, во дворах и жилых зонах. Сідзжӧ содіс ДТП-эзлӧн лыд, кӧр аварияӧ шедӧ кык колёса транспорт. Частожык этӧ мотоцикллэз да мопеддэз. Аварияэз аркмисӧ вит пырся. Пострадавшӧйез лыдын нёль водитель да ӧтік пассажир. Выявлено 83 правонарушения в области дорожного движения, допущенные водителями мотоциклов, мопедов, скутеров. Пресечено шесть фактов управления двухколесным транспортом водителями в состоянии опьянения, 12 случаев езды без права управления. За повторное управление мотоциклом в состоянии опьянения в отношении одного из водителей возбуждено уголовное дело по статье 264 прим. 1 Уголовного кодекса Российской Федерации, то есть нарушение правил дорожного движения лицом, подвергнутым административному наказанию. Перед тем, как сесть за руль мотоцикла, необходимо получить право управления транспортными средствами категории А с 18 лет. Обращаемся ко всем участникам дорожного движения с просьбой не оставаться равнодушными к проблеме пьянства за рулем, своевременно сообщать в полицию о водителях, которые ведут себя на дороге неадекватно, управляют автомобилем либо мототранспортом в нетрезвом состоянии. Инспекторы примут необходимые оперативные меры реагирования на сообщения о пьяных за рулем. Телефон дежурной части отдела полиции 02. Полициялӧн сотрудниккез пантасьлісӧ челядькӧт. Нія чулӧтісӧ «Поезд безопасности» нима традиционнӧй мероприятие. Быд гожум челядь понда площадкаэз вылын да лагеррезын полиция сотрудниккез чулӧтӧны зэв ассяма пантасьӧммез. Нія тӧдсӧтӧны челядьӧс асланыс уджкӧт, висьтасьӧны могггез йылісь. Сегодня с участием сотрудников межмуниципального отдела МВД России «Кудымкарский» на базе лагеря «Гражданин» проводится профилактическое мероприятие под названием «Поезд безопасности». Оно направлено на профилактику преступлений и правонарушений среди несовершеннолетних, обучение мерам безопасного поведения детей на улице и на дороге. Кроме того, сотрудники полиции расскажут детям о своей профессии. Медодз челядь ӧксисӧ «Радуга» нима центрлӧн паркын. Сэтчин нылӧ висьтасисӧ удж йылісь, кӧдӧ нуӧтӧны кинологгез. Челядь тӧдісӧ, кытшӧм поннэсӧ позьӧ велӧтны, а сідзжӧ видзӧтісӧ дрессировкалісь элементтэз. Понкӧт тӧдсасьӧм бӧрсянь челядь торьятчисӧ группаэз вылӧ. Кабинеттэзын ныкӧт пантасьлісӧ мӧдік специалисттэз. ДПС-ись инспектор мыччаліс фильм да сёрнитіс ныкӧт туй вылын безопасность йылісь. Я всегда перехожу по пешеходному переходу, смотрю направо, налево. Если машина не остановилась, не перехожу. И все. То есть ты никогда не нарушаешь правила дорожного движения? Иногда только. Как нарушал? Переходил не по пешеходному переходу. Я не нарушаю правила дорожного движения. Всегда смотрю направо и налево. Челядь шуисӧ, мый сэсся озӧ пондӧ ордйыны туй вылӧт ветлӧтӧм сьӧрті правилоэсӧ, озӧ пондӧ дзугны и мӧдік законнэз. Эта йылісь сёрни муніс мӧдік кабинетын. Несовершеннолетньӧйезлӧн делоэз сьӧрті инспектор вайӧтіс примеррез, кӧр челядь дзугӧны законнэз, висьтасис и сы йылісь, кытшӧм наказаннё эта понда вермас лоны и нылӧ, и ай-маммезлӧ. Но а мед интереснӧйӧн вӧлі пантасьӧм специалисткӧт, кӧда висьтасис полицейскӧйезлӧн оружие йылісь. Извлекаем магазин, снимаем с предохранителя, ставим на затворную задержку, осматриваем канал ствола. Далее снимаем затвор, пружина. Норматив выполнен. На выполнение данного норматива дается 8 секунд. Теперь сборка после неполной разборки производится в обратном порядке. На выполнение данного норматива дается 10 секунд. Челядь пондылісӧ керны этӧ уджсӧ асьныс, петіс не быдӧнныслӧн. Эд эта понда колісӧ не дзир тӧдӧммез, но и вын. Раньше я пистолет не разбирал. Ну, сегодня первый раз. Так, ну, немного сложно, но... Если потренироваться, то... Ну, тренироваться, то легко будет. Ну, ты справился. Да. Полицейскӧйезкӧт пантасьӧм челядь понда пыр лоӧ бур могӧн. Нія не дзир тӧдсасьӧны профессияэзкӧт, но и примеррез вылын видзӧтӧны, кыдз туйӧ, а кыдз оз туй керны. Людмила Дмитриева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Кудымкарись олісь керӧ морт ыжда дзоридззез. Ветліс нійӧ видзӧтны и миян съёмочнӧй группа. Карись олісь Лариса Егорова понда медрадейтана дзоридззез — эта розаэз. И дзир неважын сія велаліс керны нійӧ аслас киэзӧн. Как-то зашла в интернет, смотрю, такая красота, и думаю, почему бы и мне не попробовать. И вот с февраля где-то месяца я занялась вот этой красотой. Одзжык некытшӧм рукоделие бердӧ инька абу кутчисьлӧма, и медодз уджавны киэзӧн вӧлі некокнит. Сложность была в сборке цветов. Надо правильно все приклеить, чтобы все красиво, чтобы сочеталось, чтобы форма держалась. Я изготавливаю вообще работу с материалом изолон. Это вспененный полиэтилен, по-моему, так он называется, и с фоамираном. Материал замечательный, просто себя очень хорошо зарекомендовал. Он очень легкий, гипоаллергенный, нетоксичный. Для цветов это вот просто уникальный материал. Этшӧм материалісь позьӧ керны не дзир розаэз. Петасӧ кӧть кытшӧм дзоридззез. Колӧ дзир бӧрйыны колана рӧма материал, и позяс лӧсьӧтны чачасиннэз, горадзуллез, лымдорчачаэз. Кӧть мый, вӧлі бы фантазия да мог. Я еще изготавливаю светильники. Это все из изолона. Обязательно сюда вставляется лампочка не более 7 ватт, 6-7 ватт, не более. Светодиодная, энергосберегающая, так как если будет больше ватт, просто все сплавится. Все отпадет. То есть обычную лампочку поставить туда нельзя? Нельзя. Только не более 7 ватт. Медбы лӧсьӧтны этшӧм светильник, уджавны колас джынлунся неетшажык. Колӧ керны дзоридзлӧ поккез, небны фен да клей. Надо, чтобы фен нагрелся обязательно. Изолон — такой материал, что он, любую форму можно придать спокойно. Этшӧм цветок керас бытшӧмжыкӧн кӧть кытшӧм керку, и гажӧтны сія пондас не ӧтік год. Как ухаживать за светильниками, за торшерами? Все очень просто. Откручиваете основание, берете, под душем можно помыть, стряхнул и все. Промокнуть тряпочкой, когда высохнет, обратно одеть и все. Или протирать влажной тряпочкой. Но можно даже, когда высохнет, еще побрызгать антистатиком. Людмила Дмитриева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». И эта вылын быдӧс. Вились пантасям ашын эта жӧ кадӧ. Адззисьлытӧдз.